สวัสดีพี่น้องที่รักทุกคน ต่อไปนี้เฮาลิได้มาเฮนนำธรรมของพระเจ้านังกั๋น โดยก๋านเปิดเผยของพระเจ้าผ่านตางพระคัมภีร์ กุนเฮากู้กุนก็มีความคิด และมีคำถามกู้กุน โลกจุมปูของเฮานี้นั้นมีพระเจ้าอยู่แต๊ และใผปิ๋นป้อแม่ของพระเจ้า พระเจ้านั้นใค่มีเฮือนนา ใค่ดอย ใค่กิ๋นอยู่อะ พระเจ้านั้นหายใจ๋เหมือนกุนเฮาอะ พระเจ้านั้นมีร่างก๋ายเหมือนกุนเฮาอะ กุนเฮานั้นสามารถต้องหันพระเจ้าได้บ่ได้ มีกำถามอยู่หลายอย่างตี้กุนเฮานั้นใค่ถาม อยู่ในจิตในใจ๋ของเฮา พี่น้องตี้ฮัก ในโลกนี้ มีของหลายสิ่งหลายอย่าง ตี้ปิ๋นวัตถุตี้เฮานั้นหันกับต๋าของเฮา แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างตี้ต๋าเฮานั้นต้องหัน แต่สิ่งตี้ต๋าเฮาต้องหันนั้น ก็บ่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นมีอยู่ ตัวอย่างเหมือนลุ่ม เฮาฮู้อยู่ว่ามีลุ่ม ลุ่มปัดมาเฮาก็ฮู้สึกได้ว่ามันมีลุ่ม พระเจ้าองค์นี้ก็ปิ๋นเหมือนหนังลุ่มเหมือนกั๋น พระเจ้าองค์นี้เถิงเฮาจะบ่หันด้วยต๋าของเฮา แต่ก็มีอยู่จริง ถ้าอู้เหมือนอี้ หลายกุนก็หลีถามขึ้นมาว่า แสนซื่อแลฮู้ว่ามีพระเจ้า สวรรค์จั๋นฟ้าและแผ่นดินโลกนั้น ทำหื้อเฮาฮู้ว่าพระเจ้านั้นมีอยู่แท้จริง เฮาเงยหน้าขึ้นต๊องฟ้า บ่ว่าก๋างวันและก๋างคืน เฮาก็ได้หันเดือนหันดาว และหันท้องฟ้าอันงาม สิ่งตังหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากุนเดียวอะ ถ้าพระเจ้าบ่ได้สร้าง ถ้าบ่มีกุนสร้าง มันลิเกิดขึ้นมากุนเดียวได้หรือว่าบ่ได้ จั๋นฟ้าสวรรค์ ตังหลายทุกสิ่ง แล้วแต่มีกุนสร้างขึ้นมา เดือนดาวอยู่ติ่มเมืองฟ้า หมุนเวียนไปต๋ามกาลเวลา พระเจ้านั้นปิ๋นผู้สร้างและกำหนดหื้อสิ่งเหล่านั้นหมุนไปต๋ามกาลเวลาของมัน ในแผ่นดินโลกเฮาก็เหมือนกั๋น กอไม้กอตอก สัตว์ตังหลาย สิ่งตังหลายในโลกนี้มันเกิดขึ้นมากุนเดียวได้หรือว่าบ่ได้ สิ่งตังหลายเหล่านี้ทุกสิ่งล้วนแต่มีพระเจ้าปิ๋นผู้ตี้ได้สร้าง อันนี้แหละในพระคัมภีร์ได้ว่าไว้ว่า พระเจ้าได้ว่าไว้ว่าเมื่อเริ่มต้นนั้นพระเจ้าได้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และในพระคัมภีร์ก็ได้บอกไว้ว่า สิ่งสารพัดในโลกนี้ก็เริ่มต้นมาจากพระเจ้า ตี้เฮาเจื้อถือพระคัมภีร์ได้ ก็เพราะว่าพระคัมภีร์นั้นมาจากพระเจ้า พระเจ้านั้นปิ๋นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้านั้นปิ๋นองค์ตี้ได้เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างตี้เฮาหันกับต๋าและบ่หันกับต๋า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีก๋านเริ่มต้นและก็มีก๋านสิ้นสุด แต่องค์พระเจ้านั้นบ่มีก๋านเริ่มต้นและก็บ่มีก๋านสิ้นสุด พระเจ้านั้นปิ๋นพระเจ้าตี้อยู่ตลอดไป พระเจ้าองค์นี้บ่ต้องก๋านเฮือนตี้อยู่อาศัย บ่ต้องก๋านของกิ๋นของดื่มตังหลาย บ่ต้องก๋านลุ่มอากาศหายใจ๋ แล้วก็บ่มีใผตี้จะสร้างพระเจ้าขึ้นมาได้ พระเจ้านั้นบ่ได้มีร่างก๋ายเหมือนกุน เหมือนเฮา โดยเหตุนี้แหละพระเจ้าบ่ต้องก๋านพักผ่อนหลับนอน เพราะว่าพระเจ้านั้นปิ๋นวิญญาณ พระวิญญาณของพระเจ้านั้นอยู่กู้ตี้กู้แห่ง พระเจ้านั้นอยู่กู้หนกู้แห่งทุกเวลาของโลกนี้ บ่ว่าเฮาลิอยู่บ้านเมืองไหนในโลกนี้ พระเจ้าก็อยู่กู้หนกู้แห่ง บ่ว่าลิปิ๋นปืนฟ้าในโลกนี้ บ่ว่าปืนน้ำปืนดิน พระเจ้าองค์นี้ก็อยู่กู้ตี้กู้แห่ง และพระเจ้าองค์นี้นั้นปิ๋นพระเจ้าแสนซื่อ พระเจ้าองค์นี้นั้น มีแต่ความฮัก ปิ๋นพระเจ้าตี้บริสุทธิ์และมีความเมตตาสงสาร มีความสัตย์ซื่อ เที่ยงธรรม และมีฤทธิ์อำนาจ ปิ๋นพระเจ้าผู้ตี้ตัดสินความและจั้งความบาป ความบาปตี้อยู่ในโตมนุษย์ แต่พระเจ้านั้นฮักกุนผิดกุนบาป เหมือนกับเฮากู้ผู้กู้กุน และพระเจ้านั้นปิ๋นพระเจ้าตี้มีสติปัญญา พระเจ้านั้นมีสติปัญญาเหนือกู้สิ่งกู้อย่างตังหลายตังมวล และพระเจ้าก็จะปิ๋นเหมือนอี้ตลอดไป พระเจ้านั้นปิ๋นพระเจ้าองค์เดียว แต่มีสามร่างกาย พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตึงสามอย่างนี้ปิ๋นพระเจ้าองค์เดียวกั๋น ตึงสามอย่างนี้ทำงานหนังกั๋น ได้หน้าได้ต๋าเหมือนกั๋นตึงสามองค์ พี่น้องตี้ฮัก เฮาได้ฮู้จักพระเจ้าองค์นี้แล้ว ผ่านตางพระคัมภีร์ และเฮาได้ฮู้จักพระเจ้า ในก๋านสร้างของพระเจ้า สิ่งตังหลายในโลกจุมปูนี้ ก็ได้เป๋นพยานหื้อเฮา ได้ฮู้ ในก๋านทรงสร้างของพระเจ้า เหมือนเฮือนหลังหนึ่งนั้นก็ได้บอกหื้อเฮาได้ฮู้ว่า ก็ต้องมีสล่าแป๋งเฮือน และก็ได้มีเจ้าของเฮือน เหมือนกันแหละพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเฮาได้หันสิ่งตังหลายตังมวลในโลกจุมปูนี้ อันนี้ก็ได้บอกหื้อเฮาได้ฮู้ว่า มีพระเจ้าได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา อันนี้แหละเป๋นเรื่องของพระเจ้า ตี้เฮาได้นำเรื่องตังหลายมาเล่ากั๋นฟังในวันนี้ พระเจ้านั้นได้เป๋นอยู่ก่อนสิ่งตังหลายตังมวล มีไผนั้นได้สร้างพระเจ้าขึ้นมา สิ่งตังหลายตี้ได้สร้างขึ้นมาเหมือนพระเจ้านั้น อันนั้นบ่ใจ้พระเจ้า พระเจ้านั้นได้อยู่ในโลกเฮานี้มาก่อนสิ่งอื่นสิ่งใด เรื่องพระเจ้านี้เป๋นเรื่องสำคัญกับเฮากู้กุน เฮาลิได้ฮู้จักองค์พระเจ้าเตียงแต๊องค์นี้ และเฮาก็ลิได้เฮียนฮู้เรื่องพระเจ้าองค์นี้แถม